Blein hockey jeig eh, jeig as daeed, va'n aitçhym shoh nagh bionn. Ta shoh skeeal trimshagh, agh ta skeeal firrinys. V'eh ayns Mee ny Nollick ayns y vlein 1852. Ec y traa shen v'eh feer sterrymagh as earish mooar ayn, as v'eh skeeal mychione yn baatey, the Brig Lily. Haink yn baatey shen voish Lerpoyll, v'eh er y raad dys Africa, Congo. As y stoo er y baatey, cotton, rum, gunnaghyn as poodyr. Er yn oyr cha nel yn emshir feer vie, v'eh baatey faggys dys y Cholloo. As lurg tammylt hie y baatey shiaulley trooid yn Keyllys as bwoaill yn ellan Kitterland. Honnick peiagh erbee ayns Cregneash yn baatey ta bwoaill yn ellan as v'eh roie dy gheddyn cooney. As hie yn dooinney voish shen dys Purt le Moirrey, er yn oyr cha row baatey mooar dy liooar ec y Keyllys. So t'eh geddyn y yawl ec Tommy Cregeen as yn cairt ec Enos Lace as kuse dy deiney geearree cooney. So hie eh voish Purt le Moirrey, heose y raad dys y Keyllys, as hie eh voish yn Keyllys dys yn Kitterland. T'eh sauail hoght deiney, well, hoght skimmee voish yn baatey, as cur eh er ash dys yn ellan. As v'eh kiare skimmee baiht ec shen, er yn oyr hie yn tonnyn mooarey harrish yn ellan ny keayrtyn, as v'eh shoh goll ersooyl ayns y keayn. Yn nah paart jeh'n skeeal, er yn oyr v'eh stoo er y baatey, ta colught urryssagh Lloyd's geearree yn stoo voish y baatey. So va possan dy deiney goll er y baatey dy geddyn yn stoo as cur eh er ash dys yn ellan. Er yn oyr v'eh feeu argid, ram argid. As v'eh mysh kerroo roish 8 'sy voghrey, as, well, doaltattym, yn clane baatey just goll poltit, as v'eh poltit feer vooar. V'eh 30 deiney goll dy cooney er shen. As v'eh ooilley yn deiney geddyn baase agh lhimmey jeh nane, v'eshyn just er y creggyn. V'eh huitt eh sheese tra va shen taghyrt, cha row eh toiggal cre t'eh goll er, as v'eh er yn ellan, v'eh doal as bouyr. V'eh dooinney shen enmyssit James Kelly. So hooar yn deiney baase, v'eh 22 mraane coayl yn deiney ocsyn, as v'eh 77 paitçhyn coayl yn ayr. Ayns yn oie, yn skeeal nee foast gys eash yn roie.